Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yai deh pa FEBC, hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yeu e teng yau hom kyo nya khe ta ang ru mai e pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne u bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no tkui. Au i mo nyi ong, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Khiung nang cha de chao ma hai ka cham. Phi wa ton chi ren nok nang ru un. Kyo ka sa ple an chao hai lep de cham. Kyo tam ple an chao khen kiam be hai no kum. Khen kiam bia de blok dang an kơ to. Kai blok de ui phun. Em nang pang lai, nang ka lai pin nang. Tang pan ka teng sa hu pia teng sa ngai. Nang pra pin ngai. I nang doi dai. Khui tang chu phuk ke chu chao phia lai. Ro se un du kun ma ta ya pi gu wa da e ton che ton ni. Ke i goi kưng gu kưng dai ton kưng ton hlong ton di ton den. Ke i ya la teng yau kyo tra chao phia tang khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E de de dang dang e koi lak su me. Koi la rap di me ma de bơ̆n la lot phe lot ran ku cha ku myu. De bơ̆n la kham cha cham cha ke chu mangla de chao phia tang chu ta sa e ta se. Bơ̆n ta sngai ta mai ndi bang sing ka sik sang klang de. Blom tra ta pi wai ke sngai ndi ken kyo an da. Ba bai nang lu e ta la kep chao phia. Tang khen kiam chao Yohan sen da. Khen kiam chao Yohan blak dang 4, blak de an 24. Nda chao phia di mu po winyin ha. Ke i kep an chao ma. Ke lu da noh, da phe, da noh chi snga. Chi kep ha bai jen ha. I mu tang kyo tra ni, sen de blom ta e. Ba bai nang lu e ta la kep chao phia. Bang sing da kyo tra ni. Yam e kep chao phia, e lu pa noh pa phe mai. Da noh chi noh snga e. Da noh kati sa cha e. Kep chao phia bai jen e che nang bơ̆n lo ke chu mangla de chao phia. Ko lung si mu, ko mu chao phia mu winyin. Winyin da i mu pang bu bơ̆n e ta la ye. Ko mu chao phia mu winyin e a bơ̆n ma e ye chao phia. Ba bai chim jen ma, chao phia ko e un rim e, chao phia tơ me nun e, ta si. Sa bai jen, bai me e nang na mu ta chao phia koi to e. Koi pai e, kun ma ta ya pi wa e ton che. E tơ le khu, khu da i, e a bơ̆n ma e yeu e tơ. E a bơ̆n ma e chu e lak e kam khu. Ba bai ma, bai me e yeu e na mu ta khu goi. Yam pu de khu tang to e. Yam yeu e ta tang hoi ke rai di. E na mu ta khu goi. To da bai jen. I mu chao phia, pang gi yum yam nyem e ma. Pang gi gep e ma. E a bơ̆n ma e ye an chao. E a bơ̆n ma te da ma, te da hoi. Chi ren pin a rang chi gep an chao. E a bơ̆n ma ren cha bai jen. Chao phia, tang kheng sim pi nyap chao phia ma da ple un. Ke i gep ma gep a rang di. E mu po i ka khat ta an chao ha. Ko mu bai jen e a bơ̆n ma. Da a rang ma a rang hoi chi ren plen a rang phia chi gep an chao. Ko mu bai jen cha nang bia e bu kheng ju ta a sak e. Nang tu pung e ka pin ti chi ti sngat e lu pai sho da em. To ta bai jen, cha ju ta a sak e nang ka pin lo ti chi di e lu da kyo tra chao pia mbia. To ta pang di hao e ta kyo tra chao pia sngai di ni mu. Dong Chao Yesu klang de ta i pen Samari ba bai nang lu ta gep chao pia. Sai vi tu. Tang kiam tra Chao Yohan blak dang phun, blak de an u to cham e ke lip to. Me la Chao sngai, i pen Samari di u che de dak la et. Ju yam jen, i mu Chao Yesu ma ki koi rim em kum di. Bun jen, Chao Yesu ji da ta i pen di. De hang au chung em. Bun jen i mu i pen Samari sam am la. Long man chung, Chao Yesu ta em. Lung si mu, ka jung di kru Yuda ke kai kru Samari ke au lai klok ma. I mu kru Yuda ke ke i chang kru Samari ke. Ba bai ma, an Chao man chung em ta kru Samari di. Mu po chao pia, an ne po chao pia, au tu lu ma ti i. Che me bu da, an Chao me un no ka wai ton che. An Chao bai ke de tang krem Yuda ma. An Chao au me ma da ta kru mai kru au bai jet. Ko mu kru Yuda ke au lai klok. I mu Yuda pa kung Yuda pa chong jep chao pia ma. Kru Samari ke au bun ma hao. Au bun ma hao chom, au bun ma hao jep chao pia. Wai di i mu i pen Samari chi ka cho lam ho an Chao. Sra i mu Kun ta yi ke ma gep de le chao pia pa no ni. Ba bai ma i mu pe Yuda a khai. Sam da di nang gep i ta chao pia an mu le pa hlang Yerusalem. Ai ni jo kun ta ke i mu kru Yuda ke. Tang kheng no ke ke kham lai le mu ta chao pia koi le pa chong chao pia. Ko mu bai jen jo pen Solomon ta kun ta ka nya. An ji pia i ren la chong chao pia da pa hlang Yerusalem. I mu Yuda ke, ke sam hao. Chom cham kung i, kung i hai ma. Ke ka pa da nya koi Yerusalem. Ke ji gep wi chao pia. Man wi su ta chao pia. Ke ren bai jen. Ko mu bai jen, Chao Yesu ji da. Ke i gep chao pia lu da no, da pe, da no chi snga, gep chao pia. Kun ma ta ya pi wa e ton che. E a bơ ma e da, bai lak no e, gep chao pia. E a bơ ma da bai kir e, gep chao pia. E nang ta mye un klak man su, man le pang lo ke. I mu, pang lo chao pia, ji a ren to ma. Kum bu bai jen, long ba bai nang lo ta gep chao pia ma, a ri dang bo khai, cha ju ta a sa e ton che. Me la chao sngai, Chao Yesu ji ho klang, kio tra ta pe an. Long ba bai, ta chong u che kai, ti i kep a khon u che. Hao man su pa chong chao pia, an chao ji khai klang la ta pe an. Me la chao sngai, ta chong kai, ti i kep a khon e che. Hao man su pa chong chao pia. I mu ta chong di, ji man su, kun chao, au khui tang ki ju ta mai chao. Ko mu au au bai ma che hai ke. Ko au au ren ma pang i mem ke i. Ko au au klau hom ma i. Ta ku chen i mu. Tang hom i ma au au klui ma. Bai ti i hai ke. Keng bu sngai di ma au chong pang hom. E sngai. I mu ren pang lu ma au lu de ton sta. An ji man su bai jen. Ba bai ma i mu ti i kep a khon di a khai. An ji jang da. Padrung, ka bu ya sang geh ken, an skiu mu pa, bep pung kno an, man su ta chao pia. Chao ka nya, ka wai de hang au, au mu che i meh pang klui kun. Plot de pang klui au. Chao Yesu ji wi da ta bai an ke. I mu kio man su, ti i kai ni e che. Che me nang bun lot, che me nang bun la, ka tu, plot pang klui. I mu ta chong de, man un su, an au man ma chao pia plot thiu pang klui an. An tâk sing gi dah le, long an au bai ti i hai ke, an ren le i chi i pen ke, ba bai ren an, ba bai ma. I mu che i kep a khon de, an bep pa pung kno an. Man plot la pang klui an ta chao pia. I mu ti i kep a khon di, an nang bun po la plot da pang klui an. Wi ha ba klep. I mu ta chong de. Da khu an bu bơn la ktu. Plot da pang klui. An nang ktu bu la ko wi pang klui. An ta Jawpya. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che ton ni. E da e ha pa chong. E hao ta ngia tra ma, sa no e bu tak ta Jawpya. I mo kyo ke chu pang de Jawpya ma, e nang a bơn ma, e tong lai. Ko mu bai jen, Jawyesu chi doh ta i pen di. Che i nyem Jawpya di. An lo da noh da phe me nyem. I mo to, e chi cha mun pa chong, noh e chi, sa bu tak ta Jawpya. Sa noh e gi tak wi le pa klep, pa na, pa jing kai e. Ang me ma kyu si cha e. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. Ba bai nang lo ta kiep Jawpya di. A mu le hau kiep pa chong Jawpya chi nang teng ya. A mu le hau kiep pa chong Jawpya, Jawpya chi nang teng ya de kyo man su e. A mu ma le hau kiep pa chong oi thap, pu ta thap, Jawpya chi nang teng ya de kyo man su e. E sam ko e da tang klep theng ma, sa e da noh da phe me, man a ka khai. Jawpya nang teng ya de po kyo man su, pang mo pang man e. Tang ju ta sa e. Ko mu bai jen, e sam hau cham, e sam hau man cham pa chong e oi thap ma. E sam hau man cham pa chong i te da khi ma. Sa noh e bu tak ta an chau, kyo man su e ma, na au cha ma pa an chau. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. E kiep Jawpya, e man su ta Jawpya da i, e au lo ma da. Pai ha noh e man su ta Jawpya. Klak rø ga ka la au to myu pang gai. Cha nang da sa kyang khui chok phok ta Jawpya le ma. Lo to i ni, lo to i nu. E sam ma de ken bai jen. E sam ka thop da tai khui chok phok Jawpya ma. A bơn hư bơn. Lo le mo pung ka noh e sing khui chok phok Jawpya. Lo le mo noh phe me. Da noh su noh man, da noh chi noh snga. Chok phok an chau, an chau rap lai un. A mu ma Jawpya, pe lu da ting, pe lu da keyboard, pe lu da kini kini, khui chok phok au. A mu ma Jawpya da, pe lu da i nu, pe lu da i nin, kiep au na. Ka khai an, sam bu to hang, myu pang gai ku cha ku myu ma, sa e kap da noh da phe me. Ma, da noh da phe me, khui chok phok an chau ma, Jawpya nang teng ya de un, pang mo pang man e. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. E sam goi cham kheng gu kheng biai bu da, e sam cham cham di me bu da, Jawpya goi un to e ta si. An chau tu me nun e ta si, an chau mu po, chau ka nya wi nyin. An goi un to e ta si, an pai tu un e ko mu bai jen. Tang kheng ju ta sa e ton che ton i ton sngai, ton a kheng di e man su e kiep an Jawpya ma, e lu da noh da phe me, da noh chi snga, da noh kati sa cha ta Jawpya e man su, sa bai jen, Jawpya nang rap lai, Jawpya nang teng ya de pang mo pang man e ta si, pang ta sngai di, sing ka sik sang klang de kyo tra Jawpya ta pi wa e ke. Sngai di, mu le thenyen ha, pi wa e ke i teng ya lai kyo tra Jawpya tang khap ka ngi, ham kyo di bơn blom ni ton che ton i. E goi la ram me ma, de e bơn la lot phe lot ran ku cha ku myu. De e bơn la kham cha cham cha ki chu meng la de Jawpya tang ju ta sa e ta si. Bơnda an Jawpya, teng ka tai a wan cham ba plan ma, bơnda an Jawpya. I mam khui pu me su, teng ka tai yam kin dai au ma. Au me. Pi wa e ke teng ya lai khap ka ngi ham kyo di bơm blom ni ton che ton i. Tang ki chu dang po khai ton che ton i. Bơnda khap ka ngi sngai di mu le thenyen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bơn long goi nim chau. De e bơn long nok wai chau. De e bơn a kyu ki chu meng la chau ton che o. Pai nok bu e teng ya lai blom tang sngai ban. Di nang bơn e ta la teng ya lai khap ka ngi ham ku di bơm blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45 ka se man mu. Tang megahertz 11.15 ha, pi wa e ton che, nak teng ya de blom ton che o. Bo to